प्यार करना अच्छी बात है दोस्तों, प्यार करना अच्छी बात है। पर प्यार में ही खैरिया ना वागरा कूदड़ी कंदन गांड लाल कर देगा थाने। ऋतिक। हाँ। हूँ तने आज मारा दिल री बात बताने वाला है। बता नी यार। कि जो छोरिया मारे प्यार में पागल है, जो छोरिया मारे प्यार में पागल है। आगे बोल, आगे। उन्हें उदयपुर ले जा, उनमें मूँ कई करूं? जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है, ये सब की अपने को जरूरत ही नहीं है। किस मुंह से गुड मॉर्निंग कहूं यारो? मैं खुद भी यार 10-10, 15-15 गारा हुने ना फेर उठा। उठ रे करम खोला, गांडे तड़को सड़ी गयो। यो एमपी है साहब, यहाँ प्यार में दिल नी टूटे। यहाँ टूटे तो हाथ पग टूटे ना के माथा फटे। अब समझे? यो एमपी है साहब, यहाँ इज्जत दोगा तो इज्जत मिलेगा। बाकी आप कलेक्टर री औलाद का नी हो, अटे रिंगणा फर्क नी पड़े। गजब। अरे तू हुक्म तो कर, मैं ताजमहल को भी खरीद लूं। और वा बात अलग है कि समूह वाला कपड़ा खींच रहा है। तो थारो सामान।